Bonjour, Paykun Sare, ngal paygal labbangal, nantungal innde paygal ngal nanda e ɗeya payle. Lan hiwro on lando si tawi fof no e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. D'ailleurs, je m'excuse beaucoup. Ɗon anndi haray tanji ɗin no fanɗi moƴƴa non. Yimɓe buy no accande men message ji, e buy no plaignade men. Lan ari yewtugol ɗo taw fii toɓɓe ɗiɗi. Wonde très important pour la communauté. Fii on waawu retenugol, parce que c'est très important de vous informer. E anndingol on taw fii recensement on, parce que buy hino wullitaade. Mi neɓi on wi'ugol, wanaa ñande muluku moɗa toni wojjata, wanaa ñande guriwal bare ne'ete. Recensement on, c'était une obligation pour tout un Guinéen. Kono woɓɓe mo waɗi sama kala. Sikki ko yimɓe ɓe woni waɗde, ari ko hoore mum. Parce que ko honɗum holli ka Guinéenjo? Ko kaydi ma jibinande ndin, carte d'identité ma national on, e passeport ma on au dimension international. Kono si tawi tagaɗo, hiɗa yewtude mo nafa makko, kanko tigi o waɗi wasi a forsa e mo waɗi fii yo o waɗu droit makko, haray hino yurmi. Ko ɗum waɗi, jama on duwama faaminede, wanaa ko fewndinoo kon ko feƴƴi fewndi hannde. Kono si tawi hiɗa yewtude bano Adama nafa makko kan, o wi'i a forsa e mo woni, haray hino yurmi. Donc si ɗum ɗon feƴƴi, min mi haalana on ɗo, hay si ko baaben an woni opposant jo hannde kadi, si ɓe noddi lan mi nottaako. Ça c'est fini. Min haaju an alaa e opposition. Ɗum c'est terminé. Parce que tagaɗo yo gollir hakkille makko ɗen. Parce que si tawi tagaɗo gollirali hakkille mum, on tigi lorroto. Mi wi hannde si baaben an créi parti politique, ɓe wi ko ɓe opposant président Mamadi Doumbouya. Si ɓe noddi lan téléphone, mi bloquay ɓe, mi waɗa renvoyé. Parce que tagaɗo on o duwama anndude ko honɗum woni e nafa makko kan. O annda ko honɗum woni nafa leydi makko ndi. O annda ko honɗum o duwa waɗde. O annda ko honɗum dandata mo. O annda ko honɗum hisinta mo. O annda ko honɗum o duwa waɗugol. Hannde si baaben an créi parti politique, min ɓe noddi lan fii opposition, mi watta. An kay ko e on expérience duwaɗa naatugol. Parce que ko duwaɗa miijitaade, ko ya anndu to depuis opposition créa, ko honɗum ɗum nafuma, e ko honɗum ɗum lorruma. Ɓe wiima balance ko waɗira ko, ko peesire. Wanaa ko lancire. Sa waɗi ɗa kilo kaaƴe, a waɗi ɗa kilo sukkar, fof ko kilo, kono nafa kan wanaa gootum. Mi haalani on, wattane yila, anndon ko fii on non opposani ɗon. Ta on oppose fii goɗɗo no opposi. Watta on jaɓu ɗum. Parce que mi rappeli on, Général Mamadi Doumbouya, wanaa neɗɗo bonɗo. Ko neɗɗo moƴƴuɗo, feetuɗo laamotaako. Bonɗo laamotaako ndi leydi ɗo. Alla no yiɗi en Lagine ɗo. Himo yeɗi en. Tawi wattu hoore men adi sakkiti e o pays. Ka yawɗa wo ko yawɗa ko sooƴugol tun enen ɓe fulɓe. Ko yawɗe wo enen koye hikkinaaɓe ɗe waytuwa balafon. A sikkay koye instrumental. Ta tagaɗo jaɓu wa'ugol non. J'entends certaines personnes dire que non Paykun Sare tu es vendu. Écoutez attentivement. Menen men anndi ko fewndi kon ka leydi ɗo. Men anndi ko nafata jama on kon. Ko ɗum waɗi mi haalanno law mi wi'i iwgol lan Sénégal ara ɗo détracta yo. Parce que tagaɗo hiɗa duwa anndinde ɗimmo ma on ko yiɗanɗa hoore ma kon. Opposition on yiɗa on hannde, yiɗa on janngo. Ko welataɓe ka ka piyete ɗon. Ko welataɓe ka ka nanngete ɗon. Ko welataɓe ka ka détruisete ɗon. Kamɓe ɓe négocia e laamu ngun, ɓe yahda e ministre ɓe ɓen, ɓe yahda e haut cadre pays on. Kono tôt ou tard, kamɓe ɓe miijitotaako fii mon, ɓe miijito fii yanngi mon, ɓe miijito fii lettaare mon. Tagaɗo yo gollir hakkille. Hannde buye mon no huli yawgol ka ambassade ji, fii ƴettugol carte ji mum ɗen, fii recensagol. E ɓen ɓe wonɗa piirande a yanndaama. Hannde yahee ka page président de la République. Ko ton yi'ata photo Paykun Sare. Ka président de la République. Ha hannde o yi photo Paykun Sare e page opposant jo ɗo. Hannde o meeɗi yiwde. Président de la République on, c'est-à-dire, directeur de la communication DCI on, ɓe waɗi photo ji amen ka page président de la République on. Anndi ɗum ɗo fof ko hollugol tagaɗo on si tawi ko Guinéenjo, si tawi hiɗa teddini sariya leydi ma ndin, hiɗa yandaganaade goonga kan, haray a waɗiraaka senngo. Woɓɓe mon no wolana men ɗo fii diplôme. Ko fii on ɗum onon wonɗon mantorde diplôme. Onon e diplôme mon on fof ko hattaaji hina e opposition. Vous ne foutez quoi? Kono wonɗon men waɗde. Ta on jaɓu détruisude yimɓe ɓen e intérêt ji mon ɗin. Parce que na onon lammini président Mamadi Doumbouya. E kala hannde kadi ɗum lanniɗo. Si laamu ngun on wii on faalaaka CENI. O wii on faalaaka e ministre d'administration territoire on yo créu e organise élection. Président o waɗi décret, o waɗi e direction organise o élection. Wi'uɗon kay ɗum ɗon on wonana. E jama on na barki ɗaɓɓata e mum. So yii mi miijiti ka min ni kiikalaajo laamota ko ɗo koye goonga mi woni. Wallay Allah watta ko haana. Mi yewtuno on si Allah tumbindiri Paykun Saare e président Mamadi Doumbouya, haray leñol pullo Fuuta inni alhamdulillahi rabbil alamina. Ko ɗon fokkutuɗen. Laawol men ngol no henti sabu na naafigi baaratangol. Laawol men ngol no henti parce que en wolata fii yo naafigi welto. Laawol men ngol no henti sabu na en wowlata takko haala. Laawol men ngol no henti, en haajaaka e hulɓinoowo parce que en hulata hulɓinoowo. Laawol men ngol no henti sabu na ko e huunde wootere jokkuɗen, wona en torotooɓe. Taw noddiran boos, wa taw naɓan ka mi hewta, ko mi miskiino kon mo. Ko onon ɓurin mi ganndal, ɓurin mi feere, ɓurin mi doole. Ko ɗum waɗi si million senndu to o vidéo. Taw naɓu gooto ka o hewta. C'est-à-dire ɓe wii e taw waɗu semblant ka a wona. Min toujours ko Paykun Saare mo annduno ɗon ngon ko min woni min. Min mi sanzata ngun jikku an ɗon. Ko ɗon mi woni. Min piiji an ɗin ko doyi. Wona e sonko, wona e gero. Kono hannde anndite min mi wii on si baaben an créé parti politique noddi opposition, mi nottaako. Si baaben goɗɗo créé parti politique fii noddugol on yon piye, yon ware, yon détruise, taw nooto. Lagine ɗo message on feƴƴi. C'est à notre intérêt. Ɗum wona fii Paul ou Pierre. Alaa ɗo jogitiiɗo parti politique wonɗo noddude ɓiɗɗo mum yo yaltu. Hombo e maɓɓe woni waɗde ɗum? Hay e gooto. Attentivement, nous défendons l'intérêt du pays. Cet homme que vous voyez, il s'appelle Général Mamadi Doumbouya. L'homme qui prend tous les Guinéens dans le même pied égalité. Sans discriminer. Min ni on yalte e opposagol. Parce que si tant que ɗon opposi on heɓay sattendi. O mo reenuɗon ɗo, alaa ko waɗaali fii yo Lagine yaltu e ka woni ɗon. Hannde himo etaade. A nanay ɗo yimɓe ɓen no inna, mbuuɗi alaa ka banque. Sa ƴetti mbuuɗi maa ɗin fof a wallini ka banque, annda alaa gollude. Si tawi ka investisseur jo, maa ka ti un propriétaire d'un projet. Si tawi ɗa jogiti mbuuɗi haa jiifa on heewi, anndu mbuuɗi maa ɗin alaa gollugol. Ko tuma mbaɓɓitiɗa tawɗa 100 francs alaa ka jiifa ma, anndu hara e projet ma on démarri ko suwara a soodi matériel. No way tun, je te donne un exemple très frappant. Si ɗa jogiti mbuuɗi, a soodi terrain, ɗa anndi ko leydi jogiɗa. Si ɗa jogiti mbuuɗi, a soodi oto, ɗa anndi ko oto jogitiɗa. Si tawi mbuuɗi ɗin liibi e junngo yimɓe ɓen, anndu yimɓe ɓen alaa gollude. Lagine ko ɗo yimɓe ɓen sutti jogagol pumpuuji mbuuɗi. Ko ɗum suttuɗon, jogagol pumpuuji mbuuɗi. Président on hannde ɗo ɗum wata gasude, a wata yaltingol e banque mbuuɗi ɓuri ko haani kon. A yahay ɗo goɗɗo yaltinana ma ɗo 500 millions, 300 millions, 400 millions, sans justifier cet argent. Ko ɗum Guinée en sutti, ƴetta pumpuuru mbuuɗi waɗa e ley buutu. Goɗɗo ara jaɓa ɗin inna bandi no jaɓu ma. E hannde ni ni sa yahi ɗo e banque, a wata yaltinde ko ɓuri 50 millions ma 100 millions. C'est normal. Pays on ko ma mbuuɗi ɗin jogee. Haa annde ko hombo woni hombo. Haa annde ko hombo woni hombo. Parce que mbuuɗi manka ka pays ɗo. Seede mbuuɗi manka, saaku maaro ɗo ko mbuuɗi wona soodede. Litre essence ko mbuuɗi wona soodede. Internet ko mbuuɗi wona soodede. Eyyi, kono way kan sa ɗo, ça va. Kala ko yiwɗa ɗo, anndu ko mbuuɗi. Ko woni hannde kadi a yahata ɗo e banque yaltina 1 milliard. A yahata ɗo e banque yaltina 500 millions. Parce que ko ɗum suttuɗon. Ɗum ko désordre, mbuuɗi ɗin heɓata valeur. Président Mamadi Doumbouya hannde, e o fokkintini laawi, o fokkintini ponji, o fokkintini e usine ji. Piiji buy no waɗde ka leydi ga, min yaltinanay on, yi on, parce que wona ko wona wolede kon. Seede ko goonga, opposition on no wayi wa Amadou Simba. Opposition Guinée on. Ko mi taksi, mi ndaari kon ka leydi ɗo, depuis mi hewti ɗo. Ko mi waawma jonnude exemple on, opposition on no wayi wa Amadou Simba. Parce que on ɗon bete, hay si tawi on annda jikku makko, kon ɗo yiya ko yarta beere, kon garanti alaa. Opposition Guinée on no wayi wa Amadou Simba. Ko han ɗon mi waawma jonnude exemple si tawi ɗa mari hakkil. Wallahi, billahi, tallahi. Si tawi hiɗa habbori Amadou Simba gikke, ma hiɗa habbori Amadou Simba réussite, ma hiɗa habbori Amadou Simba ɓernde moƴƴunde, ma hiɗa habbori Amadou Simba konngol moƴƴol, opposition Guinée on ko non wayi. Mi watama feƴƴande ɗo. Parce que taga ɗon, si a wowlanali mo goonga, kanko yiwɗa kon, ko fenande wolantamo. Mi wi'i opposition Guinée on e Amadou Simba ko six et neuf. Si tawi non ɗa hooli, si tawi ɗa anndi Amadou Simba no waawi hebbinde Bercy, ma Amadou Simba no waawi hebbinde Casino de Paris, sina ɗum Amadou Simba no waawi hebbingol salle de concert e nder France, min wi'uma opposition Guinée no laamoɗo. Hakkunden e Allah, ko han ɗo mi waawma wolande. Billahi, wallahi, tallahi. Fiyon waɗi jama on no duwa faaminede ko fewndi e leydi ndin kon. E wana e président Mamadi Doumbouya kataji mun ɗin fuɗɗi. Tooñe ɗen e njaggu ngun e penale saddindiraɗe ɗen, hiɗe duwa faaminede si jama on sanzali aray no hawni. Na maninkaajo wonɗen defandude ɗo, wana sosojo, wana foresiyejo, wana pullo Fuuta, ko rouge on vert woni ko kafuɗen ɗo e ndi leydi ɗo. Min jaɓata hande kadi hay e gooto waddindira Guinéen ɓe ɓen e hoore fenande. Nana hiɓe fena ɓe na la Guinée fuy jokkaka. Hara kamɓe tigi ɓe yalta e leydi ndin, hiɓe andi la Guinée goɗɗum no jokka. En wonata plaisanten, parce que hande kadi Allah waɗi ndi leydi ɗo, en woni yimɓe yewtayɓe fii mayri, yimɓe ɓen gento en. En wata wolde fenande. Singa, hakkunden e Allah, tagaɗo, si o gollirali hakkille makko ɗen o feetay. Président Mamadi Doumbouya, min jokkiramo fii waccugol mo. Min jokkiramo fii ko o président Mamadi Doumbouya, ko jikku makko e golle makko waɗi si min ari ɓaawo makko. Hande président Mamadi Doumbouya landaki kon to jeyaɗa, si ko Zerekoro, si ko Kankan, si ko Fuuta, si ko kala ka jeyraɗa, ndaare e laamu makko ngun, kala ko golluɗa ko ɗum hettata. Ko ɗum hettata. Awa ko andingol on, recadre hoore mon. Waɗon hoore mon yimɓe nunɗuɓe. Anditon la Guinée ɗo ko kafu men. Sa watti non hoore ma neɗɗo sengojo, ɗum ko haaju ma. Ko an andi ko on woni dogude. Mi haalani on ɗo ko wonɗon kon piirande suusata hay naatude ɗo. Suusata. Suusata. Kadi mi fenanali on kiikalaajo laamaaki ɗo meɗen wooda menen ɓe sukaaɓe. Andi ko ñaari jamaanu nangata ndombi jamaanu. Donc ko andingol on hande kadi, détrompez-vous. Wallahi Paul Biyajo laamaaki e ndi leydi ɗo. Rewa non si ko Paul Biyajo maninka, rewa si ko Paul Biyajo pullo, rewa si ko Paul Biyajo sosojo, rewa si ko Paul Biyajo foresiyejo. A laamaaki ndi leydi ɗo. Ɗum yo welu mo mettata. Sukaaɓe ɓe yo ɓe anndu ko kamɓe waata golle ɗen. Hande o yi kiikalaajo no zuwa Barça ma no zuwa Real? A meeɗi yiide? Ko joueur jo kelɗi o so heɓi aadi go Real accitay mo. Ma Barça. Goɗɗo zuwanta Real ɓuri Cristiano Ronaldo. Kono hay duuɓi ɗin towi ɓe ni no heewi mooɓu bagasi ma o yaha. Na mo haylo Arabu Saudite to. Lionel Messi. Ala ko o geranali Barça. O lappani Barça haa alaa ko o geraali. Lionel Messi. Hannde naa mo haylo Ameriki. Awa tagaaɗo no duwa heɓude hakkil. Ɓe portooɓe ɓe wonɗo wiwde ɗo. Ye on compte sur le blanc, communauté internationale. Ɗum fof ko weccale. Menen hay si président amen on no artude, porto no anndi kon to duwa daraade. Si ɓe wiya yaw daroɗaa ɗa, ko ɗon darotoɗaa. Awa tagaaɗo ko yo anndu ko fewndi. Joueur jo joueur ɓuri Ronaldo. Ma Zinedine Zidane. Ay, ɓe nawi, ɓe naɓano ka fédération, ɓe ni yo ɓe fowto ton. Ɓe ndaara ko ɓe waɗa, si ko entraînement. Tagaaɗo yo anndu sa jokki laawol taygol lannata ko ya daro, annda on to yaarta. Ko ɗo ɓeynu ma ɗate jele. Awa ko anndingol on, eɗen weltori président de la République on, son excellence général Mamadi Doumbouya. Allah waɗata ko haana. So yi Allah ƴetti laamu jonni o e hoore men, e hoore teddungal e respect, yo jama o respectu ɗum. Président Mamadi Doumbouya noon, kanko na yahu aroya ko sabbo naɓora golle ma ɗen, a hettay si yalta. Donc haray ko anndingol on, oui à la référendum. Ɗum ɗon kadi ete haa yaltine ɗon nder ton. On anndi onon on nanata waaju, on nanata ko wolana ɗon, on yi'ata. Ɓe wi noon e pular, holle yi'ata, yeete nanata, kora hansi yulta. Mais wiwno on recensement on lannay le 20. Woɓɓe mon acci haa le 19, yayraŋiri ka, yayraŋi ambassade ji ɗin, haa wayi wa biti. Mais sali ɗon waɗugol ko duwa kon. On anndi ɗum ɗon feƴƴi, ɗon on tawtata. Kala mo resansaki ɗo haa bafal ngal on mbama, c'est fini. Parce que on tardinta men. Ɗum yoy, ɗum c'est fini. Tardinon men, ɗum ko on fene. Si innama ya resanso, on jonnama lewru e balɗe, on jaɓali resansagol. Menen meɗen wawi on ɓeydande. E ɓeydane men, menen ɓeydane men. On innano ka masinji ɗin no adda ka mon. Yon yahu resanso ɗon. Sikkuɗon ko sama kala. La Guinée tardata fii ma. Programme la Guinée on no wayi wa avion wal, ko ɗon mi wolantama. Programme Guinée on nini ni, no wayi wa avion. Sa soodi biye a jooɗike kama, si ɗa faa laara ko classe business jogiɗa. Ɗum ko loppoti ma. On nana marre de ça. Parce que hannde kadi, c'est fini. Ay ko wiyoton ɗo UFDG, ko qaburu. E ko ɓeynata kon, c'est un tombe sans arbre. Ko qaburu jasaaɗo, tagaaɗo on wattina hay leɗɗe waɗaaka. Donc, so maayali o ƴawata. Mi anndinama, tant que ɗa jogiti ko wiyete kon esprit UFDG an a tawaka e décision ji fewndiɗi ɗin. Gooto kondana hay e gooto wonangol UFDG. Mais an tigi jooɗo ka hakkille ma miijitoɗa ko ɗum UFDG apportan ma. C'est ça la question posée. UFDG ko qaburu wattinaɗo, na ya ƴettu hakkille ma fawa e ɗum. Sina ɗum haray hiɗa fewndi 2010, ma 2015, ma 2020. Menen meɗen 2025, on parle pas de l'UFDG ici. UFDG si ko ɗum holorɗa, mon frère, ɗaɓɓu matila e guutu waaloɗa, suddoɗa. Hay hendu wifatama fii ko feƴƴata la Guinée, jokku haaju ma. Ça, c'est pas notre problème. On n'aimerait même pas parler de ça parce que erreur ji ɗi la Guinée heɓi ɗin, UFDG no faggitaniɗi à 70%. Tu vois, non? Donc, si tawi ko ɗon jokkuɗa, jokkuɗo yeeso, ittay kumpa. Kono mi faalama annditinde ɗo, ko fii o référendum fokkutuɗo le 21 septembre 2025. Menen Guinéen ɓe wolayɓe innde Guinée ɓen, mi wi oui, meɗen wonani ko haalda fotta kon ka CNT. E yo on anndu non ko haalda fotta ɗon kon ko laaɓi. UFDG ba, RPG ba, e UFR ba, ɓee ɗo fow ko qaburuuji wattinaɗi, na yo goɗɗo sonjo fii ɗum. Hay wolanɗa ɗum porto, jaray mo udda noppi makko ɗin, ɓe yiɗa nande ɗum. Menen min yiɗa nande innde FNDC, innde UFDG, innde UFR, innde RPG en, menen ta goɗɗo wolan men fii ɗum. Parce que hay soro an wolana fii ɗum ɓe nanata, paix à son âme. Hein? Mi haalani on, min hara ko baaben an créé parti politique contre président Mamadi Doumbouya, ta ɓe nodda min. Haaju an ala hannde kadi e opposant. Je m'en fous de ça. Haaju an ala e opposant. Haaju an ala jokkuɗo e opposiɗo. Min opposant jo ko gooto pet mi mari haaju. Hiɗa opposi fii yo président Mamadi Doumbouya gollu leydi ndi ɓuri ni, hiɗen waawi wondude. Kono innugol hiɗa opposi fii yo Doumbouya iwtu ngan jooɗoɗa, ɗum ko fenaande. Parce que min heɓata lanɗo ɓurɗo président Mamadi Doumbouya fewndo e waawde yiɗude Guinéen ɓe ɓen e anndugol kon ɗum Guinée faala. Ça, c'est clair. Donc, ittu hakkille ma e ɗum. Opposant. Min hara ko baaben an créé parti, si ɓe noddi, mi nootako. Mi noddanta ɓe. Ta ɓe noddanan. Si ɓe tawi lan e problème fii opposition, ta ɓe tefu. Onon, on wallay goɗɗo haa o maaya. Onon, wallahi, billahi, tallahi, on moƴƴa ɓernde. Ay non, on moƴƴa, on moƴƴaki e jama on, on hettay golle mon ɗen. Yo Allah wallu wallayɗo. Min ko ɗum woni du'a an on. Yo Allah wallu wallayɗo. Min ko mi torto jama on, yo ɓe julɓe toro Allah, yo Allah ittu ɓernde maɓɓe e opposition. Wallahi, tore Allah, juule torɗon Allah. Yo Allah ittu ɓernde mon nden e opposition. On ɓura Aliou Ba ɓernde. Kono ay o yawike laamu ngun, o hewtoyno ka maison centrale. Min mi haalna on ɗum de, on ɓura Aliou Ba gandal. On ɓura Aliou Ba diplôme. On ɓura Aliou Ba wawde haala. Kono hannde mo wolde ka maison centrale. Awa tagaaɗo yo gollir hakkille. Menen men dartotaako laamu ndi fiddarayni min. Ta goɗɗo noddan ka laamu dartete. Mi dartotaako laamu. Mi noddanta yo laamu darte. Mi fewjata yo laamu darte. Min Allah waɗi e président Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on. Ɓe wi kala ko mi bonni ay ɓe torike yaafuye tagaaɗo faaye. Ɓe wi ɓe yaafike. Wattere ɓen kullum ko min Paikoun Sarre. Si goɗɗo noddi contre opposition, ta noddan dey. Ta noddan, mi faalaka yidde e opposant jo few. Kala opposiɗo président Mamadi Doumbouya bulo kam. Mi faalaka ma. Min ɗon no woni kilere. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min, yo Allah dandan. Yo Allah dandan, danda kala giɗo an opposagol laamu. Rewa non ɗo, rewa nokku go e Donald Trump. Opposant jo étudiant jo universitaire. Ɗum ko Amérique waɗi. Ay o opposike mi anda ko contre pays hombo, ɓe wi ɗum ñeñere. Donald Trump o, ɓe windu kaydi ɓe artira mo ka makko. Haray ko andingol jama on. Hiɓe windani siɓɓe men buy télé France ɗo quitter le territoire. Ndara nelan si kaydi ilole jaspo no nder ton. Allah wallu non ilole jaspo. Hara kaydiri windandi ndin ɗon quitter le territoire ara o tawaka nder ton. Parce que mi haalani on laamu dartetaake. Kala non annduɗo hino yenni laamu ngun. Ala situation France, hara ka kaydiri ma no windi quitter le territoire. Ah, mon frère, tu vas lire leur, portoɓe haaɓi on. Ko yahi ton wullito ɗon fenaande. Buye mon ɗo no wulliti fenaande. No inna menen ko men asile politique. Ko e hoore ɗum ɓe wonno noddande manifestation. Min ni on, alaa ko findini ko ɗaani. Buy no ɗo no jokki partiji politique, wana fi hiɓe yiɗi. Ɓe faalaka ɗum hannde, ɓe faalaka ɗum janngo. Ko woni, ils veulent défendre leurs petits papiers, je comprends. Mais avec président Mamadi Doumbouya, ça ne marche pas. Menen ko hunduko amen ɗo, ko ñamminɗo ko men hekkanta. Menen meɗen ɓuri jeli CNRD. Min président Mamadi Doumbouya hannde, so inni wana o candidat, mi portay plainte contre makko. Mi haalana ma ɗum hannde. Hannde si président Mamadi Doumbouya wi'i, mi yalti ka palais. Mi alaa wonde candidat, atotooɗo mayde on devant le palais Mohamed 5, sa fala windo Paikoun Sarre devant. Billahi, wallahi, tallahi. Min noon o andi si mi woli mi waɗay ka. Na mona mana de, je le dis. Si président Mamadi Doumbouya hannde ndaari nano e ñaamo, so yo wonta candidat, min tigi min no min, mi tawete première personne maayooɓe ɓen, parce que menen mi wata wuurude ɓaawo makko e o pays ɗo. Donc, ɗum ko hors de question. Ni si président Mamadi Doumbouya waɗi décret o wi wana men candidat, janngo o yiya men ka palais Mohamed 5 a wiya e cooƴi. Hatta men wawa ñaaki, ko fita men yowtu plafond palais on. Ɗum to nder ton, mais min, min na koyngal gotal nder ton de. Moi, je suis dedans. Moi, je suis dedans. Je suis pas derrière ou côté côté. Je suis dedans. Donc, ɗum nayo goɗɗo, ɗum nayo mettu goɗɗo, ne voit pas ça mal. Et je pense que vous devez être déterminé et avoir cet engagement. Parce que min, si miɗo wondi e ma, miɗo wondi e ma, ngurdan e mayde, ko satti o, ko ɓitti o, min miɗo nder ton. Kala ko heɓata président Mamadi Doumbouya heɓi day men. Woni si ko moƴƴere, woni si ko sattendi, woni si ko newendi. Moi, je suis dedans. Ça, je te dis ça aujourd'hui devant tout le monde aussi. Menen goɗɗo watta, hay eɓɓetake, nini mo eɓɓi ɗum, beppinay men ha, c'est-à-dire, min ma meɗen préféri maygol si Doumbouya inni wonta candidat e o pays ɗo. Ɗum eɓɓetake. Faut même pas parler. O yaha Côte d'Ivoire o teddine, o yaha Amérique o teddine, o yaha Chine o teddine. Kala ko o yahi hannde ko wawa caw joɗɗo, wolanon men ɗo haalaji fenande. Président Doumbouya est le président de la République de Guinée. Ɗum yo welo mo mettata. Menen men wolira ɗum, ɗum na ko sownda, ko public. Yo naɓɓe kala e groupe mo faal ɗon, c'est ma parole. Ça n'engage que moi. Ɗum na mono mana non. Kadi yimɓe ɓen ɓe adhéray sabu am, mi artiray jama on e laawol ngol. Men holla on ko jokka e leydi ndi. Ɗum na fenande, are yi on lagine. Ko woni ko mi faala on yewtugol. Ta on jaɓu waɗugol hoore mon yimɓe sengooɓe. Ta jaɓu ɗum. On anndi kulle ɗen ka buruure. Si piyooji ɗin, maa ko ɓe wiyata kon ngayu, si ɗi ataaki, ko be'un yaaru kun sengowo maa baalun ko kun ɗon ñaamete. Kala baalun ma be'un won kun ka groupe, si sortaki ka groupe ton, ñaametake. So on yii fi Ibulisa no yewte, ay ɓe woli fi Ibulisa. Yahe jangon histoire Ibulisa on seeɗa. Ibulisa ko sabu kumpa. Ndaarugol ko hombo wonno sujjano ko ɗun faggitani Ibulisa problème. Ka tagaaɗo ta a wonu adi sakkiti. Ndaare histoire Ibulisa on. O opposition Guinée no humpa. Kay ɗawi ɓe testa. Awa période ɗo min wi min mbaari opposition, min waɗi croix. Président Mamadi Doumbouya, candidat premier tour, o lappa 99%. Il sera élu par la voix du peuple, par la nation guinéenne. Acci amen vote référendum on le 21 septembre. Ara ɓe ɗo denki poso, mais wiya oui. Eh Allah, nden ñande nelata iɓe wulla, iɓe fesa. Préparé Kleenex. E yennindirta. Min oto jam moƴƴe ɗen. On yiyay ɗe doga. Ɗin non ko Paykun Sare ni. Min gaño. Min e gaño men yennindirta. Min gaño an a yiyay lanka habbaaki. Min mino woodi ko mi soofinira gaño ara na hoyre. Min e nge ɓottere ben kullum ko. Min e gaño. Gaño. Min ka aduna ɗo ne. Min ka aduna ɗo fii gaño ma pinala. Min mi redressay gaño ha o ŋata kullum. Ha o jooɗoyna, je regrette. Mi loppa kay ɗum. Min gaño. Min ko yiɓɓe aninin mi wana ayɓe. Min kala winditiiɗo ko gaño am, ne discute pas. Min mi sokkay gaño mone ha o confirma. Ha o wi'ina eh awa Paykun Sare meƴƴi mone e ɓernde an nden. Min o yimi mi ari ɗo ka. Président de la République kon direct invité d'honneur. Ɓaawo men jooɗi, jooɗo ɓaaro. Na mono mana. Hein? Tout le monde a vu ça. Main à main. E ala. Face en face. Terre à terre. Na photocopie. Woɓɓe ndarno vidéo on ha wi e ko Paykun Sare ni ka ko photocopie. Si tawno nun ɓe yiyano haala kam ɓe yiyayno vidéo on ko monté. No wodi vidéoji ɗi yaltali taw. Si ɗin yalti, si on yii ɗin vidéoji, on dekkay mone. Kadi yo yimɓe détrompe. Nana woɓɓe no inna ɗo président Mamadi Doumbouya accueilli Paykun Sare avec kennero. Mais miɗo faala yo on wowlanan huunde wootere onon ndaarooɓe ɓen. Ay, wana min jonnitoton goonga. Ko goonga ñaawoton ay ko on julɓe. Wowlane lan ɗo. Ko blogueurjo hombo woni wonanal ɗo opposition, opposant on recevi on tigi avec deux mains. Gooto pet. Na hande yo ndaaru fii men anndi ko fewndi, o wata men utilise de. Faami non, haray awa si men yiidi e président Mamadi Doumbouya ko erreur. Wowlane lan ɗo hande ko opposantjo hombo woni accueilli blogueurjo ɗo. Menen men yii ɗo yennooɓe neene e baaba yimɓe yaltina yimɓe ka ɓorti. No nodda ɗo e siège parti. Fof no anndi ɗum ka ɓenni. Meɗen wonani on. On vous supporte, on vous apprécie. Kono ɓe yaara ɗum ɗon comme mal ka. Ay ko parti politique. Dis-le-moi. E yii ɗum ɗo. Donc menen men ala droit yo président de la République ko yiidu e amen, teddina men, jaɓɓo men, weltano men. Onon ɗo mari droit noddugol hay blogueur ɓe yennayɓe ɗo TikTok, neene yimɓe e baaba yimɓe, jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe ka siège mon par votre vice-président. Wowla ni na jente ɗo kaari. Nane, o wi'i, hi meɗen weltanima. Vidéo ji ɗin no ɗo. Anndi haala koye hoore goɗɗo weli. Wallahi haala koye hoore goɗɗo weli. Quand je vois soi-disant directeur de la communication d'un parti politique en disant que menen, on a entendu, on a vu des blogueurs qui étaient pris comme des héros à Kankan. Mais allez demander à votre vice-président là, il a appelé un blogueur qui se trouve à côté de l'Europe là-bas, qui fait seulement de propagande et des injures publiques sur ses plateformes, sur ses panels. Vous ne voyez pas mal? Président Mamadi Doumbouya en a besoin de tout le monde. Et détrompez-vous, parce que na yo on sikku, haray jama o yejjiti ko feƴƴi kon. Menen meɗen anndi erreur ji amen ɗin. Ay meɗen anndi ɗin bonnereeji ɗi men waɗa sabu ha men bonni ko ɗin men atti taw tuubugol. Men wi'i, hey, président, ka tigi tigi fayre waɗi, kono ko ni duwa yaarude. Ay tagaaɗo on wana o feetuɗo ko marɗo hakkil ko annduɗo ko fewndi. O wi, bon, c'est nécessaire. Menen ko dans l'honnêteté. Dans la sincérité, nous on supporte Général Mamadi Doumbouya sans condition. On n'attend aucun intérêt, sauf qu'il aide les Guinéens. Alaa ɗo e ministère mo yahata nana Paykun Sare tappi porte yo ministre jo waɗan mo goɗɗum. Ma yo ministre jo okkor mo goɗɗum. Ma ha hande mi yahi mi cautionni ɗo parti politique. Jamais. Moi, je suis pas de ce genre de personne. Moi, tout ce que je fais, je fais la réalité, la vérité. Et tout ce que je fais, je fais avec sincérité. Mon, c'est-à-dire, wawo lan wallude on fof ko Rabbu samawati wal ard. Na goɗɗo go. Kono duwa ɗon faamude. Opposition no sikkude no halkiti. Ma ɓe sikkay ɓe boni. Onon ɗo fof, ko mbe woni kellanali men. Ay hari on suma koye faveur mon wona wolede. Koye yiɗi mon. Hari on suma ɗon suddi men. Iɗon watti men lineti ɓale men reena. Jon non ay men andi. Iɗon faaminde, iɗon monani men. Président de la République on wona non o wayi. Président Mamadi Doumbouya. Ko neɗɗo ƴetto décision ko yahi kono ko muññotoɗo. Allah watta ko hana. Haray ko andi gollon tawo. Menen ko men woni ɗo. Ko fii référendum woni ko fokkita. Buy no faala artude la Guinée. Mi andina on non CNRD wana parti politique. CNRD wana entreprise banque nationale ka goɗɗo arta ƴetta mbuuɗi. Kala faalaɗo natugol CNRD ka Guinée en joɗa wawi adhérude ka wonɗa ɗon. CNRD fournisata goɗɗo mbuuɗi. CNRD ko sitonoɓe projet concret. Min mi haali taw. Mi wi kala artisijo Guinée. Tewtiɗo communauté mum. Ma wi'i kañum, e menen men wonana, men faalaka. Kala hoolorɗo ɗo leñol, acci leydi ndin, a tawa men ka ministre de la culture. Nana ɗo ɓeyna, menen men sutenaka, menen men wallaka. Na onon tun woni Guinéen. On ɓura Azaya, on ɓura Takana Zion, on ɓura Singleton, on ɓura ɗo hay gooto. On ɓura men wonde digne. Si tawi onon ko on prometteur, ɓe essaye de signalugol live on tapotez, s'il vous plaît, ils sont en train de essayer. He, artisiɓe fulɓe ɓen, imme soutenon président Mamadi Doumbouya. On ɓura Fodé Kouyaté. Imme soutenon président Mamadi Doumbouya. Mi haalani on, on fottata ɗo e commerçant jo pullo okka on 5000 euro. Ala. On fottata ɗo e goɗɗo o jonna on 10000 euro. Ala. Ko laamu wawi on waɗande kon goɗɗo wata on waɗande ɗum. On yimata non koye ɓurol Lama Sidibé. On yimata ɓurol Lama Sidibé. Kono yi kaw sakkitori ɗon. Artisiɓe fulɓe. Imme soutenon leydi mon ndin. Défendez réalité leydi mon ndin. L'État, c'est l'État. He, artisijo ɓurata Wally Seck e nder Afrique de l'Ouest ɗo telen joɗorɗo Sénégal. O yidi mo e président de la République on, Bassirou. Ka on yiyali? On yi ka julde donkin passé, ka fête d'indépendance Sénégal on. On yiyano Wally Seck nde ñande mo waɗi bazin blanc. Artisijo si wi ko leñol yimanta. Wana rouge, jaune, vert défendata ko ko ñaama heɓata. Parce que ko leydi ma ndin défendata, tu défendras ton pays. Ko ɗo tiyata artisijo no hoolora parti politique ma militant parti. Kono à partir de 21 septembre men elminay ɗum. Et puis men waɗanay ɗo président Mamadi Doumbouya mandat mo 7 ans ma 10 ans. Mandat mo 7 ans ma 10 ans. Parce que ko kanko men besonni e mum. Ko kanko woni lanɗo yiɗaaɗo, yeɗaaɗo, hooloraaɗo e pays on. Donc haray ko ɗum mi faalno anndintinde ka bimbi ɗo. Haray mo kala yo wakkilo. Wona déterminé. Référendum ko woni kon arde ko votete kon le 21 septembre. Menen Guinéen ɓe men inni wuy meɗen wonani, meɗen hoolori, meɗen yiɗi, meɗen yarli, meɗen wontani kadi. Haray e miɗo jogiti ɗo sorijo mo mi atti yiwde on ko Colonel Baba. Kono on yiya ñande goo wana hande anndo ton. Il va bien. Le départ de président pour Côte d'Ivoire, on s'est vu à l'aéroport. Wodi piiji buy taw ɗi mi yaltinaali. Tawata ɗum ɗon c'est secret. C'est pas sorti. Parce que andi, faut pas tout délivrer. Ñande on yiyay goɗɗum. Hey, ka leydi la Guinée ɗo. Hiɗen asiri, garanti men no asiri. Ta on maapo. On andi, men yidi e Allah leydi ndin. Président Mamadi Doumbouya. Sa yiidi e président Mamadi Doumbouya, haray a yiidi e yiide teɓɓe fof ka leydi ɗo. C'est le seul patron. Il y a pas de patron dans ce pays. Kala mo yiwɗa ɗo, woni si ko mbuuɗi marɗa, woni si ko jawdi, woni si ka ministre jo, woni si ka militaire jo. C'est-à-dire, gare voiture ma on ka palais Mohamed 5. Sa ari ha a jooɗodi e président Mamadi Doumbouya, haray hannde kadi kala luttuɗo ɓaawo ko giɗo ma, parce que ɓe ɗo fof ko kanko woni gollande. Ko ɗon mi mawma wolangol. Sa ari ha an e président Mamadi Doumbouya, on tintidi, a waɗi ni yitere yitere e makko, on fondi, o yima kaari, a wi'i wuyi, haray an on andu a naati, c'est fini, c'est fini. Ɗa sikkude yiwgol président Mamadi Doumbouya no weli fii. No woodi ɗo multimilliardaire ɓe hannde ɓe salmondiraali e président Mamadi Doumbouya. He, yiwgol président Mamadi Doumbouya no wa si a tawi a ferike meselal e nder njaareendi. Ɗon tun mi wolantama. Sa ƴetti meselal a ferike e nder mbukku laydi, yiwgol ngal meselal ɗon no satti. C'est-à-dire, ɓuri welde fii e yiwgol président Mamadi Doumbouya. Ta on yi ko wolte ɗo, mi haalana on, terte haala blogueur guinéen jooɗor ɗum diaspora. Ils vont se rallier. Ils vont se rallier tous. Je vous dis ça. Donc, moi, ce que je vais vous dire, je vous aime beaucoup. Que Dieu vous protège. Ta on néglige hoore mon. On yi déjà on néglige ɗo fii recensement on. Kadi mi anditinna on ɗo. Haray ministre d'administration territoire on waɗi yewtere ɗo, yewtere labande e ministre affaires étrangères on. Kono ko yewten ɗo ko fii ko ministre affaires étrangères on yewti kon. O holli hannde kadi si ɗa mari carte consulaire, hiɗa waawi yawde recense ɗa e leydi ka wonɗa ɗon. Ɗum ɗon noon ko décision kelɗuɗo. Yahe recense ɗon ɗo ɓe fermude. Haray menen meɗen tewi parce que ko laamu ngu men wonani, escroc. Menen ko mo men ñaamani o men hekkanta. Men tewi. Onon noon Allah waɗi na on escroc, na on naafiki, na on hekkasi dekka. Wone ka koye mon nani. E kadi si men heɓi ga bonheur wata on mono. Kono monanto ɗum. Min si tawi mi wonanaama, mi yiɗa ko watta ko mi faalaka fii ma. E sa heɓi bonheur kadi mi daarta. Kono onon kala ko waɗi ara hiɗon nder ton. Jette dedans. Ɗo way wa bare ñawndu. Faami. E enfin, ce qu'il y a, on ñaamata ko defana ɗon ko on accata goɗɗo ñaama. On gollanta leydi, men gollanta leydi. Faami. A Allah hewtine Laginee, mon frère. Si ɗa moni fii président Doumbouya ɗum ko haaju ma. Mbeɗa wonani lanɗo amen o. Bon, on est bien. Et nous sommes très fiers. On est très contents. Et je vous dis, aidez-moi à supporter mon président, général Mamadi Doumbouya. On yi déjà mi hino he jemma e ñalorma ko kummi walodata. Ça c'est mon identité ça. Tu vois? Allah watta ko hana. Kala yiɗuɗo lan yiɗi président Mamadi Doumbouya, windanam vive président Mamadi Doumbouya, s'il te plaît. Avant que ça, ko 2 minutes luttirɗen ɗo, s'il vous plaît. Kala yiɗuɗo lan, pour l'amour de Dieu. Si tawi Paikoun Sarre weltinima, est-ce ko ñallal gotal, windanam vive président Mamadi Doumbouya, s'il te plaît. C'est ça seulement que je veux. Voilà, min mi monanaki hay goto. Goto, hay personne. Voilà, tu vois. Min hande c'est fond de mon cœur ça. Voilà l'homme que j'aime beaucoup dans ma vie. Ngajo an ala e birdi birdi. Oye, ta yenno biro an, fuy biro an waɗama. Ɗum ko ayno an iɗa mari nene, ɗum ko haaju ma, ko an andi ko moni. Biro an fuy waɗama, terto ɗin problème ji ma ɗon. Woɗɗo problème, jokko haaju ma, mon frère ou ma sœur. Ta ɓernde ma ƴaw ha naata e yenno mawɓe yimɓe. Ɗum ko erreur jano non, yaltu e ɗum. Ɗum enen ɗum ko délocage amin kiɗɗi non. Écrivez-moi ça, ouais, s'il vous plaît. Ini opposition o. Opposition o, mono faala ndaarde référence opposition o, ndaaru Simba. E ala. Ko dalla pays amen on no weli. La Guinée, c'est un beau pays qui est très doux, hankin hari tan ala. Ko ɗum haɗi mi waɗa vidéo. Merci beaucoup toutes les personnes qui disent vive Doumbouya. Que Dieu vous protège. C'est juste pour vous rappeler ce qui est là comme du neuf. Yo Allah on wallu en, walla kala wonɗo e ndaarde. E ala. Mi yaata, min mi haajaaka e émission ji personne. Moi, suis-moi. Min ko yimɓe ɓen ɗaɓɓirta lan hannde kadi ka lutti ɗo. Ndaare ko windi ɗo ko.